O saluto le Pavelosko. O Pavelo, kerdo apostolo na katar ăl manuš, haj nič ni sikadea man dak manuš, numa o Isus Hristos haj o Del o Dad, kaj vazdea les andal mule. Haj sauro phral kaj si manca, karing ăl kangerea andaj Galacija. O mištimos haj e pačea tumenge katar o Del amaro Dad haj katar o Raj o Isus Hristos. Ov dinea pes anda amare bezeha te astravel amen anda kala nasul džungale bărša, sar kamnos o Del amaro Dad. Leske si o barimos akanak haj orkana. Amin. Naj aver evangelia. Miri ma kabor da sigo durion katar kova kaj dinea tumen muj ando mištimos le Hristososko, ka aver evangelia. Kaj naj čači. Numa kă si manuš kaj rimon tumen haj kamen te paruven evangelia le Hristososki. Dar kana amen sau ăk ănđero andoa čeri te avela te phenel tumenge aver evangelia de sar kaj amen phendeam lan, te avel dino armaja pentru totdeauna. Sar phendeam maj anglal, pale phenav akanak: Kana dakoniva phenela tumenge aver evangelia, kaj ni avela sar koja kaj lile lan, te avel dino armaja pentru totdeauna. O Pavelo sas kerdo apostolo katar o Hristos. Akana kamav kal manuš te phenen de mišto anda mande sau o Del? Sau rodav me te plačov le manušen? Kana maj rodava te plačov le manušen, ni maj sem o robo le Hristososko. Phralale haj pheale, kamav te džanen ka e evangelia kaj me dav la duma naj katar ăl manuš. Ka ni lilem lan, haj nič ni sikilem la manušestar, dar sikadilos mange o Isus Hristos. Ka ašunden so keravas me maj anglal, kana pakeavas ande religia le judejengi, sar keravas baro nasulimos haj phandavas e kangerea le Devleski te străpiv lan. Bareavas ande religia le judejengi maj but de sar kola kaj sas manca andal bărša, haj ando muro neamo. Haj kamnem te čhav sauro ilo te kerav le običea mără phurenge. Dar o Del čhutea ma rigate de kana semas ando păr mără dako, haj dinea man muj ando pe mištimos. Pentru kă ov kamno te sikavel mange pe čhaves, me te phenav avre neamurenge anda leste. Atunč ni bežlem te dav duma niček manušesa, nič ni gelem ando Ierusalimo kolende kaj sas apostolja maj anglal mandar. Sigo telardem ande Arabia haj boldineajlem palpale ando Damasko. Pala 3 bărš uštilem ando Ierusalimo te prinđam le Kifas, haj ačhilem leste 15 ges. Dar ni dikhlem niči jekhes andal kola aver apostolja, numa le Jakovos, o phral le Raesko. Anda so ramov tumenge, dikh, angloa Del ni hohav. Pala kodoja gelem andal thema le Siriake haj le Čilikiake. Dar ăl kangerea le Hristososke kaj si ande Judeja ănkă ni dikhlesas man, on numa ašundes: O manuš kaj phandelas amen haj kerelas amenge nasul, akanak del duma do pakeamos, kaj maj anglal kamelas te străpil les. Haj on barealenas le Devles anda mără kauza. O Pavelo si dikhlo mišto katar kola aver apostolja. Pala 14 bărš, pale gelem ando Ierusalimo le Barnabasa, haj lilem manca i le Titos. Gelem othe pače sikadilos mange o Del. Maladilem rigate kolenca kaj si maj bare ande kangeri, lenge sikadem e evangelia kaj phenav lan avre neamurenge. Kamavas ka sea so kerdem haj maj kerava ta na avel kančeski. Nič o Tit, kaj sas manca haj si greko, nas čhutino te čhinel pes tele. Dar maj sas nište phral hohamne kaj intrisajle čoreal maškar amende. Haj kamnes te rimon amari libertatea, kaj si amen ando Hristos Isus, haj te phanden amen. Amen ni mukljam amen lenge niček cără, ka o čačimos le evangeliako te ačhol tumende. Kabor anda kola kaj dikhjon ka si dajči, so si on, anda mande si sa jekh. O Del ni dikhel ko muj le manušesko, sar maj phendem. Kola kaj dikhjon ka si dajči ni ande kanč anda soste me phendem. Dar on arezle te dikhen ka mange sas dini evangelia anda kola kaj naj čhinde tele, haj le Petroske anda kola kaj si čhinde tele. Pentru kă o Del, kaj kerdea buki ando Petre haj kerdea les apostolo anda kola kaj si čhinde tele, sa kadea kerdea buki i ande mande, haj dinea man drom kolende kaj si anda aver neamuri. Cana o Iacov, o Chifa hai o Ioan, cai si pringeande cã nchiaren e buchi le Devleschi, pringeandes o mištimos cai sas manghe dino, dine vas mantsa hai le Barnabasa, cadea sicade amenghe cã on si amentsa ande buchi, ame te geas colende cai si anda aver neamuri, hai on colende cai si cinde tele. Mangle numai ãc buchi, te anas amenghe goghi cãl ciorã, buchi cai camnem lan but te cherav. O Pavel holeaul po Petre. Dar cana avilos o Chifa ande Antiohia, angla leste semas leschi contra, cã sas došalo. Gi cana te avel nište manuš dine drom catar o Iacov, ov halas andãctan colentsa cai sas anda aver neamuri. Dar cana on aviles, ov dinea pes rigate, hai ni mai haleas lentsa, cã darailos catar ãl manuš cadala, cai sas cinde tele. Lesa andãctan, i cola aver evreia cherdes sar leste. Cadea cã i o Barnabas sas astardo andã lengo traio hohamno. Cana diclem cã ni train sar trãbul pala o ceacimos le Evangheliaco, phendem le Chifasche angla sea: Cana tu, cai san evreo, trais sar ec anda aver neamuri, hai na sar ãc evreo, sar daštis te cius avre manušan cai si anda aver neamuri te train sar evreia? Ame cai seam evreia anda amare deia, hai ni seam sar aver neamuri, cai ni geanen e cris le evrenghi, geanas cã o Del ni phenel andal manuš cã si ceace cana cheren so phenel e cris. Dar numa cã o Isus Hristos si pacheamasco. Hai ame pacheam ando Isus Hristos, ca o Del te phenel cã seam ceace, pentru cã o Hristos si pacheamasco. Hai na pentru cã cheras so phenel e cris. Cã o Del ni phenel anda coniva cã si ceacio cana cherel so phenel e cris. Cana camas ca o Del te phenel cã ame seam ceace ando Hristos, hai aver da coniva phenel cã seam bezehale, cã ni mai cheras so phenel e cris, atunci o Hristos cherel amen bezehale? Nai ceaces. Rimosardeam o pacheamos andal buchea le crisache, cana lacearava les sicava man cã sem bezehalo. Cã e cris mudardea man, ma nai man canci lasa, te avav giuvindo ando Del. Semas rãstignime andãctan le Hristososa. Hai me ni mai sem giuvindo, dar o Hristos si giuvindo anda mande, hai mor viatsa cai me traiu la ando trupo, traiu la ando pacheamos ando ceavo le Devlesco. Savo iubisardeas man, hai dinea pes anda mande. Me ni durearav o mištimos le Devlesco, cana e cris cherel ame ceace, atunci degeaba mulos o Hristos. E cris hai o pacheamos. O Del hastravel amen cana pacheasa. O, galateni bi gogheaco! Con tardea tumen ta na ašunen catar o ceacimos? Chiar angla tumare iaca sas sicado sar sas rãstignime o Isus Hristos. Ãc buchi camau te geanav tumendar. Lilen o Duho cã cherden so phenel e cris, sau cã pacheaen so ašunden? Ceaces sen bi gogheaco. Pala so nceposarden ando Duho, camen acanac te termenin corcoro? Naclen anda cadichita anda canceste? Camau ta na fi sas anda canceste. Deci cadea. Ov dinea tumen o Duho, hai cherdeas minuni mašcar tumende, pentru cã cherden so phenel e cris, sau pentru cã pacheaen so ašunden? Sa cadea o Avram pacheas ando Del, hai sas socotime ceacio. Deci te geanen cãl ceave le Avramosche si numai cola cai pachean. Dar e Scriptura ramosardeas anda aver neamuri, cã atunci cana pacheana, o Del va phenela anda lende cã si ceace. Hai phendeas le Avramosche e veste laci: Andã tute si te aven binecuvintime saurã neamuri. Cadea cã cola cai si len pacheamos si binecuvintime andãctan le Avramosa, o manuš le pacheamasco. Cãci cola cai pachean cã ajutil len cana cheren so phenel e cris, si tale armai. Cã si ramome: Dino armaia si orco ni cherel saurã ilesa saurã buchea cai si ramome ando lil le crisaco. Dar si ceaces cã o Del ni phenel canicasche cã si ceacio ande cris. Numa cova o ceacio si te trail ando pacheamos. E cris ni bešel po pacheamos, dar cova cai cherel ãl buchea so i phenel va traila anda lende. O Cristos chindea amen anda armai le Criseachi, ciutea pes ando tan amaro, ande armai, cã si ramome: „Dino armaia si cova cai atârneal po cašt”, cai binecuvântarea le Avramoschi te avel avre neamurenghi andoa Cristos Isus, hai andoa pacheamos te las o Duho savo sas făgăduime. E Cris ni daštil te rimol e făgăduintsa. Pralale hai pheale, cana phenav tumenghi cadea, haichearen: ãc panglimos manušesco, ãc data zureardo, coni ni daštil te mai putrel les, nici te mai ciul daici. Dar e făgăduintsa sas cherdi le Avramosche hai lesche čhavesche. Nai ramome „hai le čhavenghe”, sar anda butende. Hai ramol sar anda ec corcoro, „hai che čhavesche”, sau si o Cristos. Cadea phenav cã e Cris, cai avilis pala 430 bãrš mai palal, ni daštil te putrel o panglimos cai sas zureardo catar o Del mai anglal. E Cris ni daštil te rimol e făgăduintsa. Cana e moštenirea lelas pes cherindos so manghel e Cris, ni mai avel anda e făgăduintsa. Dar o Del dineas lan le Avramosche andai făgăduintsa. Atunci, soste si e Cris? Oi sas ciutini te mpedechil o bezec gi cana va avel o čhavo, savesche sas cherdi e făgăduintsa. E Cris sas dini pal îngerea andal vast e mijlocitoresche. O mijlocitori si mašcar ãl dui riga, dar o Del cherdeas corcoro i făgăduintsa. Atunci si e Cris contra le făgăduintsachi cai cherdea lan o Del? Nai! Te dineasas pes ãc Cris cai daštilas te del viatsa, o Del socotilas tu cã san čačo, cana cheresas so penel cadea e Cris. Dar e Scriptura penel co bezec pandadea sea, cai făgăduintsa te avel dini colenghi cai pachean cã o Isus Cristos si pacheamasco. Anglal, gi cai te avel o pacheamos, ame seamas închearde catar e Cris, hai pandade gi cai sicadilos o pacheamos cai sas te avel. Cadea cã e Cris sas ciutini te închearel amen harnes, gi cai te avel o Cristos, hai anda amende te penel o Del cã seam čače andoa pacheamos. Pala so avilos o pacheamos ni mai seam închearde harnes. Ando pacheamos seam ãl čhave le Devlesche hai seam slobozi. Sea sen ãl čhave le Devlesche ando Cristos Isus ando pacheamos. Pentru cã sea cai senas bolde ando Cristos, hureadine le Cristososa. Ma nai nici evreu, nici greco, ma nai nici sclavo, nici manuš slobodo, nici murš, nici giuvli, cã tume sea sen iec ando Cristos Isus. Hai cana sen le Cristososche, atunci sen ãl čhave le Avramosche hai moštenitorea pala e făgăduintsa cai dinea lan o Del. Me phenav cã cabor timpo ãc moštenitori si čhaoro, cu sea cã si lesche saorã buchea, nai diferime catar ãc robo. Si ande grija le manušãnghi cai dichen lestar hai catar lesche buchea, gi cai vremea cai phendea la lesco dad. Sa cadea i ame, cana seamas čhaorã, seamas robi le sicaimatenghi ãl purane le lumeache. Dar cana perdilis e vremea, o Del dineas drom pe čhaves, cherdo anda giuvleate hai biando tala e Cris, te pochinel anda pire cola cai bešen tala e Cris. Cadea te cherel amen čhave le Devlesche. Hai cã sen čhave le Devlesche, o Del dineas drom o Duho pe čhavesco and amare ile, cai del mui: „Aba, Dade!” Cadea cã ni mai san robo. San čhavo le Devlesco. Hai cã san lesco čhavo, san i lesco moštenitori. Te închearen tumari libertatea. E dragostea le Paveloschi caring ãl galateni. Cana ni pringeanden le Devles, senas robi colenghe cai on nai devla čače. Dar acana cã pringeanden le Devles, sau mai mišto phendo, pala soste senas pringeande catar o Del, sar mai bolden tume palpale cãl sicaimata purane, cai si cancivale hai ciorã? Camen pale te slujin lenghe sar robi? Tume închearen ghesa, ciona, ghesa bare hai bãrša. Me darau anda tumende cã cherdem tumenghe buchi anda canceste. Cadea, pralale hai pheale, rughiv tume šucar te aven sar mande, cã i me sem sar tumende. Ni cherden manghe nici ãc nasulimos. Tume džanen cã anglal andai cauza more nasvalimaschi me phendem tumenghe Evanghelia. Sas pharo te dikhen moro trupo, dar ni dikhlen man nasul, hai ni čungarden man, hai dikhlen man sar ãk ãngero le Devlesko, sar le Hristosos Isus. Deci, kaj si tumari bucuria? Cã phenava tumenge so dikhlem, cã te daštisailenas ãnkaldenas i tumare akha te den le mange. Kerdinailem tumaro dušmano, cã phendem tumenge o čačimos? Na gãndosa lačho roden tumen on, kaš te aven lenca, dar kamen te durearen tumen amendar, ka tumen len te roden len. Si mišto te roden o mištimos ãntotdeauna, na numai kana me sem tumenca. Morã čhave, anda save pale lile man ãl dukha le kerimaske, dži kana o Hristos dikhjola anda tumende. Te daštivas akanak te avau tumenca, hai te paruav moro glaso, ni džanav so te mai pakjav anda tumende. Dui džuvlja sikavel amenge e Kris hai fãgãduinca. Phenen mange tume, kaj kamen te avel tala e Kris, ni ašunden so phenel e Kris? Cã si ramome ande Kris, cã le Avramos sas les dui čhave, jekh anda i roaba, hai jekh anda i džuvli zlobodo. Kova kaj kerdilos anda i roaba sas kerdo sar orso čhavo. Dar kova anda i džuvli zlobodo sas kerdo anda i fãgãduinca kerdi katar o Del. Kadal bukja daštin te avel lile anda aver felo. Kadala si dui phanglimata. Jekh po plaj Sinai, kaj kerel čhave te aven rob, kadaja si e Agar. E Agar si sar o plaj Sinai anda i Arabia, hai sar o Ierusalimo kaj si akanak, cã si ande robia andãk than pe čhavenca. Dar o Ierusalimo andoa čeri si zlobodo hai si amari dei. Cã si ramome: Bucurisao tu stearpo, cu sea cã ni daštis te avel tu čhave. De mui hai zbãrãsar de bucurie, cu sea cã ni džanes ãl dukha le kerimaske. Cã tu kaj san mukli, si te avel tu mai but čhave de sar kola kaj si la rom. Kadea, phralale hai pheale, tume, sar sas o Isak, sen ãl čhave fãgãduime katar o Del. Dar sar atunč, kova kaj sas kerdo sar orso čhavo kerelas nasul koleske kaj kerdilos anda o Duho. Sa kadea si i akanak. Dar so phenel e Skriptura? Gonisar lan kada roaba hai lake čhaves, cã o čhavo le roabako naj te avel les rig ande moštenirea le čhavesa le džuvljako zlobodo. Kodolaske, phralale hai pheale, amen ni seam ãl čhave le roabake, hai seam ãl čhave le džuvljake kaj si zlobodo. O Hristos dineas amaro drom te avas slobozi. Kadea ačhon zurale, hai na mai bangjon pale tala o žugo le robiako. O čhinimos tele kerel tu robo le Krisako. Ašunen, me o Pavelo phenav tumenge: kana čhinen tumen tele, o Hristos naj te mai avel tumenge lačho katinende. Me džanav so phenav. Hai mai phenav orso manušeske kaj mukhel pes te avel čhindo tele. Trebul te kerel sea so phenel e Kris. Sen dur katar o Hristos, tume kaj kamen te phenel o Del cã sen čače ande Kris, hai pelen andoa mištimos le Devlesko. Cã ame abia ažukeras, cã džanas katar o Duho, cã o Del si te kerel amen čače, pentru cã ame pakjas. Cã ando Hristos Isus nič o čhinimos tele, nič o bičhinimos tele naj khanč, hai numai o pakjamos kaj sikadeol ande dragostea. Tume džanas mišto, kon tardea tume ta na pakjan o čačimos? Kada aptarimos naj katar kova kaj del tume mui. Ãk cira droždia kerel te barjol saoro aluato. Pakjava ando Raj cã ni gãndina anda aver felo sar me sikadem tumen, hai kodova kaj rimol tumen si te lel pi pokin, orsavo si ov. Me, phralale hai pheale, kana phenava cã ãl neamuri te čhinen pes tele, soste mai sem našado? Atunč ni mai holearelas kanikas o trušul. Anda kola kaj rimol tumen me kama, pašoa čhinimos tele, on te kerdon i famenea. Sar te trais ando Duho, hai na ande firea i bezehali. Dar tume, phralale hai pheale, senas dine mui katar o Del te train ande libertatea. Dar ta na keren anda kadai libertatea ãk motivo te train ande firea i bezehali. Mai mišto slujin tumenge ec avresche ande dragostea. Cã saurã Cris si astardea andă ec porunca: Te iubis che pašardes sar tu iubis tut. Dacã dandarena tumen, hai han tumen, cušena ec pe aver, aven tumen grijă ta na aven mudarde ec avrestar. Me phenau, phiren ando Duho, ta na cheren so camel e firea i bezehali. Cã e firea i bezehali camel contra le Duhoschi, o Duho contra le fireachi i bezehali. Cadala si contra ec avresche, cadea cã ni daštin te cheren so camen. Cana sen phirade catar o Duho, ni sen tale Cris. Ãl buchea le fireachi i bezehali geanglon pes, hai si cadala: soven avre giuvleantsa sau muršãntsa cai nai lenghe, cheren buchea mahrime, ni daštin te oprin pe gãnduri nasul, rughin pes ca aver devla, cheren vrãjitoria, si lenghe holea, mardon, si lenghe holi pe ãl buchea cai nai lenghe, țipin, camen numai anda peste, durion ec avrestar, han pes, camen so si avresche, mudaren avren, mation, han, pen, hai curvin mašcar peste, hai cheren aver buchea cai ameal cadalentsa. Phenap tumenge sar mai phendem, cã cola cai cheren ãl buchea cadala nai te moštenin o tagarimos e Devlesco. Dar e roada le Duhoschi si: e dragostea, e bucuria, e pacea, te nghearãs ãl pharimata, te cheres o mištimos, o lacimos, te aves ceacio, o gogheaverimos, o oprimos le poftengo. Nai Cris cai phenel ta na cheres cadal buchea. Con si le Cristososco Isus, răstăinsardea e firea i bezehali, andăc tan sosa camel hai iubil oi. Cana ame traisa ando Duho, i te geas palo Duho. Ta na avas baricane, ta na holearas ec avres, hai ta na camas so si avresche. Pralale hai pheale, cana ec manuš va perela andã grešala, tume cai sen mai zurale ando Duho te vazden les, ãc duhosa blãndo. Hai dic tute, ta na peres i tu. Piraven ãl pharimata ec avresche, hai cadea cheren e Cris le Cristososchi. Pentru cã cana daconiva pacheala cã si daici, macar cã nai canci, tarel pes corcoro. Fiosavo te cercetil pi buchi, hai atunci va avela les sosa te lăudil pes, hai ta na ciul pi buchi paš avreschi, cã fiosavo si te piravel pi responsabilitatea corcoro. So semãnil o manuš, codoia va secerila. Con lel sicaimata ando cuvãntul le Devlesco, te del anda pe buchea i coles cai sicavel les. Na tardon, o Del ni muchel pes te avel hohado. So semãnil o manuš, codoia va secerila. Con semãnil te placiol pe firea i bezehali, va secerila andai firea i bezehali chernimos. Dar con semãnil te placiol le Duhos, va secerila anda o Duho e viatsa vešnico. Ta na chinos ando cherimos e mištimasco, cã che vremea potrivime si te seceris, cana ni perasa chinimastar. Cadea deci te cheras mišto saorãnghe cabor drom daštis, dar mai but le familiache colenghe cai pachean. O Pavel camel ca on ta na bistren. Dichen so literentsa bare ramosardem tumenge, corcoro moră vastesa. Cola cai camen te aven dicle catar ãl manuš roden te cheren tume te cinen tume tele, ca on ta na aven našade andai cauza le trušuleschi le Cristososchi. Pentru cã nici on cai si cinde tele ni nchearen e Cris. Hai camen ca tume te aven cinde tele, ca on te daštin te lăudin pes tumare truposa. Cabor anda mande, dur mandar o gãndo te lăudiv man aver daicesa, numai le trušulesa amare Raesco le Isusosco Cristos. Hai ote e lumea sas răstinime anda mande, hai me semas răstinime andai lumea. Cã ando Cristos Isus nici o cinimos tele, hai nici o bicinimos tele nai canci, hai numai te avel tut rig andă so cherdeas o Del neo. Cola cai gean pala cadai regula, le Izraelosa le Devlesco, te avel e pacea hai e mila. De acana angle, coniva ta na holearen man, cã me phirava pã muro trupo ãl semne le Isusosche. Pralale hai pheale, o mištimos amare Raesco le Isusosco Cristos te avel tumare duhosa. Amin.